Salute à tutti, È campà quì in Capicorsu, sta settimana hè digià u nostru quartu ghjornu di sta spassighjata capicursina. Simu dunque à punente di stu magnificu rughjone. Oghje simu in Barrettali, Marie ritrova un babbu è un figliolu chì anu un'intrapresa di smachjera, ritruvemu à Battì è Jean-Daniel Guerrini. RCFM, È campà quì. Allora, eiu da zitellu sò sempre statu in Lucciana. Voilà, cù u mo babbu, perchè chì u mo babbu travagliava è a mo mamma travagliavanu quaghjò. È po dopu mi sò lanciatu in l'agricultura è po, voilà, avà sò in Olmeta di Capicorsu. Aghju un'intrapresa di, dicerebbe, di smachjera. È femu tuttu ciò chì hè, vogliu dì, smachjere, chjuende, scabbemu l'arburi, femu assai, assai affare, vogliu dì, voilà. È femu assai legnu di chauffage. Voilà. Femu à pocu pressu 2000 metri à l'annu, cù u mo figliolu, chì hè custì. È dunque, pruvemu di sbrugliacci è l'affare viaghja bè, ùn ci hè nunda à dì. Allora, u locu induve no simu oghje, hè un locu chì aghju, vogliu dì, sò eiu chì l'intrattengu, m'occupu di tuttu. Ch'ellu sia di a smachjera, ch'ellu sia di taglià tutti l'arburi, simu nant'à un'esplutazione di 5 ettari d'alimee. È voilà, cum'è dicia, m'occupu di tuttu, cugliemu i frutti, vogliu dì, ci occupemu ancu di a vendita, è voilà, aghju un impiegatu chì hè custì tutta l'annata, è quand'ellu ci hè bisognu di rinforzu, cù u mo figliolu, venimu, è cum'è oghje, per smachjà, per taglià l'arba, è tuttu què. Voilà, ci spiazzemu in tutta l'Alta Corsica, travagliemu ancu per e cumunità di e cumune, per i paesi, i chjassi muntagnoli, voilà, tuttu ciò chì tocca, vogliu dì, a smachjera. È bè, l'avvene, l'avvene, ci hè u mo figliolu chì travaglia cù mè, ne aghju un altru chì hè assai più chjucu. È bè, speru ch'elli pigliaranu a seguita, è po ùn m'inchietu micca per què, perchè, d'apressu à mè, hè un affare chì venerà naturalmente. Iè, iè, allora eiu aghju sempre travagliatu cù u mo babbu dapoi zitellu. Voilà, nant'à tuttu, nant'à e smachjere, nant'à e legne, aghju sempre travagliatu in furesta cù u mo babbu. È, bon, a mo passione principale hè u mistieru di u capraghju, postu chì simu stati capraghji pendente 13 anni. È, voilà, avà simu in tranciu di mette in opera tuttu, tuttu ciò chì ci vole per pudè ripiglià una banda di capre quist'annu chì vene cù u mo babbu. Voilà, in u paese di Muratu. È voilà, speru chì da quì à quist'annu chì vene seremu torna capraghji. È dumane, per compie È campà quì, ci n'anderemu in Canari per ritruvà un giovanu capraghju di 25 anni, Patrick Gassman. À dumane dunque per compie a nostra spassighjata d'È campà quì in Capicorsu. RCF M, È campà quì.